Juthai rajirao, phaiphindu. Renmathi, renyathi, baobaiba ning sain bubli la lailang ladu. Jokjainang thibo, baojainang thibo, rajirao hamya mainang thibo, baobaiba ning, to sain bohor la lailang ladu. Eleyaba graothai beren khe renmana, maithegin sgang phang ning baokhamu. Rajirao sgang ha sainthima nangjaoba baokhamu. Sab sainthima thi, sainthiya thi, dakhna, sonha, uli jai jaihi, maithegin lailangkha. Ai jayakha. Sainthima nangmase baohi. Nai hamya maikha de mailama. Gajai kha de gajai lama baohi. Duha phaisoba. Khananglaibani, hamjaolaibani, khajabani, minibani, jilaibani, linglaibani, bailaibani, lulaibani. Uliyaba graothai buthu khela, uliyaba videos buthu khela, YouTuber rao dini bangbi, vlogs lamerao bangbi. Uliyaba videos khe naidadala, uliyaba graothai buthu khe khnadadala, saosiba hamjaya jaya, khajaba miniban khela, malao minin khela, therkhu berkhun khela. Ba subung gede bai, subung rao buthu baisi gede, dongmlu jimlu jabaha, masi khajathai minithai maidu, orijang subung buthu khaja ladu. Jab nangyaba graothai beren khe se sainthima thikhala, yahon sgang baokhrima nangdu. Rajirao bede baonang baoya, bukhebo yahon sgang baohi joma nangdu. Orijang jomathi, joyathi, renmathi, renyathi, baobaiba ningkho, to sain bohor la lailang ladu. Jabo, aswa jatheng, jakhabo, jayakhabo. Ulin ren phalanang baodada, duhabo ulin phaiphindu kho, rajirao. Khairao, thirao. Orijang, lailengyaba videos buthuani sinukha, graojiman, mahoni graoni habaha. Jang bukhe ning, dinibo uli ning kisa renphinnang. Jing khrip bo baodu, khrip bo mithidu. Graojima khe, jing phurikhoha, school college ha jing phuriba maikha ning, graojima de thaodu, ba thaokhamu, thi jing baodu, khrip bo. Ulibo uli ning. Jing laisi laibra jang, jing phuriba maikha ning, school ha, college ha, jing phuriba maikha ning, graojima gamama thihi, dini ang nisin sgang ha, gama jaonang, ba graojiman habaha, ili joma nangyamu. Jing graojima jang laisi phuriba maiyaba ning, jing dini ili sophai naiba, jama nangba. Phaiginyaba bsai ha lao, duha phuriba maiphalangdu, phurikho brena. Jang jing khrip bo baodu, laisi laibra ha repthaokha ning, school, college ha jing phuriba maikha ning, BA, MA sosi jing phuriba maikha ning, graojima de thaonang, thaoma uli ning. Ar uli ning khlaima nangmase. Jing bol sengma nangmase, school, college ha phuriba maimane jikhlaihi, jing khrip bo bol sengma nangmase. Thikhabo, graothai masi. Ang la school ha phuridao nang niyakha. School ha khamdao nang niyakha. Ba ani bsa dini class 4 ha dong. Bula mainang kho janaidu. To maiya i thaole, thaoyarao la bede jama. Phaiginyaba, phuriginyaraon khlai la bisla mainang. To phuri blaiya i thaoyarao la bede jama. Ar daning ha graojima jang laisi baigo tharkha thikhabo, school college ha mai tharkha thikhabo, jini Dimasarao haphai jang gaji bojro bojro dongyarao dong. Bosi phuriba maiyakhala bonsila bede jama. Phuriba maiyarao la graojima khe mathaonang, maiyayarao la bede jama. Bobo graothai buthu. Jang kisa oraha baomani masi graothai phaidu. Orjang jing khrip bo baodu, laisi haning repthaoma de nangbase. Grao la gibi, jing laisi haning repthaoma nangbase. Laisi khe ning jing bol sengma nangbase. Graojima khe laisi haning repthaoma nangbase. Thikhabo ora graothai masi. Ang lailaiyaba video sa sainthiba. Sonowal Kachari, Mech Kachari, Chutia, ko bonsini grao la gamakha. Odehe bonsi dini Assamese sainlaiyarao sainlaidu. Sereba Boro sainlaiyarao sainlailanglakha. Jarni grao khe sainlaiba ringyaba ni dara jang. Thikhabo Sonowal Kachari ni bonsini graothai laisi ha dinibo donglanaidu thibo. Laisi ha rebthaoyaba Sonowal Kachari ni graothai dinibo dong thibo, Mech Kachari ni dinibo dongnaidu thibo. Thab laisi ha donglakhabo bonsi dini sainlaiba ringyaba thi. Khuha se bonsini graothai girilanglaba thi. Khaha se bonsini graothai la gamaba thi. Laisi ha de dinibo dongnaidukho, gamayakho. Ode duha Sonowal Kachari buthu bonsi bol senglaidu, bonsini graothai buthu khe haikhophinmane khlai. Mel khamlaidu bonsi nalaibo. Bonsini grao khe slamphinmane khlai. Laisi ha la dong thi. Khuha se giriba. Khaha se Sonowal Kachari ni graothai girilanglaba. Goliyaba buthu khe naikha thikhala, jing laisi ha mathaoba jangbo jayakho. Laisi ha rebthaoba jangbo jasuyakho. Jing laisi habo rebthaoma, khuha bo yawaima. Yawaiyakhade, rebthaohi dengba jangde, jing yawaiyakhade, gamalanglama. Yawaiyakhade, haro jiba se. Odelai ning graojima khe jing rebthaohi thathi dengmane niya. Khailim ha bakso ha jebmane niya. Rebma, phurima, sainlaima. Jing sainlaiba ringkha se rebma da. Sainlaiba ning ringya thikhala jing dakhna sonna Dimasa ni kharimin khe graojima jang bede rebma. Dini dakhnani ansarao bede rajabthai khakhuyarao, sgang ha rajabthai khakhuyarao lai niyakha, khisa saidaokha. Graojima saidaokha. Sgang sgang rajabthai khakhuyarao buthuni rajabthai graothai thudao. Dini dakhnani ansarao rajabthai khakhuyarao khisa saidaokha. Sumjaba, bonsi graojima khe yawaiba, khisa saidaoba. Baoladu mo khaha, ede khlaima, ode rebma, ede rebma, ode rebma, baoladu, bonsi ansarao khasaosi. Thikhabo, bo ansarao buthu naban saidaoba. Jing khrip bo nudu. Jar jang jar Hindi sainlaiyarao gaja. Jar jang jar English sainlaiyarao. Sala graojima khe la bede ringlama bonsi la. Odebani khlaihi jing dini graojima khe rebthaoba jang niya, jing yawaima nangdu. Daogari masi sainsinang. Museum masi department dong, masi office dong, Haflong ha dong, museum ha. Jing khrip mithidu, mithiyarao thangdu naiphai. Haflong ha dong, museum. Bo museum ha khrip subung ora khusi nangya. Gibin gibin office department ha thangma nangbalai museum ha subung thangma nangya. Khusi ning nangya ora. Bo museum ha naji jadu thikhade bo museum ha gadani jinis, rajarao ni jinis. Gama ginyaba. Bo jinis buthu khe ora thathi dengdu. Subung buthu khe naimane khlai. Museum ha bo buthu khe dengdu, thathi dengdu, mojang sir gao sikhlai. Gamadaoya, musikali bo bonsi, bo jinis buthu gamadaoya. Thik odelai ning. Graojima khe jing laisi ha mamang jing rebthaohi dengba jangde, museum ha dengbalai jama. Museum ha dengbalai jama. Sonowal Kachari, laisi ha la dong thi. Sonowal Kachari ni graothai dinibo laisi ha dong. Thikhabo khuha se girilanglaba. Mech Kachari ni graothai laisi ha dinibo dongnaidu. To khuha se giriba, khaha se gamalanglaba. Ojang dini bonsi nangkhulaiphindu. Sonowal Kachari ni graothai mathangphinmane khlai. Mel khamlaidu bonsi, bisar khlailaidu. Gole. Ar masi daogari kho. Dimasa ni bising ha laisi laibra jang laisi rebyarao, gadain phang rebyarao bangbi. Ang amga amga khe ang chaya nisi saikhu laila, nai laila. Graojima jang laisi rebba ni bumu jayarao, yaosandi maiyarao, graojima khe mathang hi dengyarao. Ko bonsin Graodima jang laisi rebyarao ni basa bisik Graodima jo ringyarao dong. Graodima sainliba ringyarao dong. Graodima jang laisi rebyarao ni basa bisik ning Graodima khe joba ringya langladu thi ning ang la nadi. Jini ansarao la bidi jama. Jini jathai kho olei. Ar odehe, sgang thibalai ning jing baodu, Graodima khe laisi ha rebthaokha ning thaonang. Gibi jang ning. Laisi se asol. Laisi ha se rebthaoma nangba. Jing school ha, college ha phuriba maikha thikhala Graodima la bra gama mokho, gamayakha. Thab sgang thibalai ning, ang la phuridaonang niyakha. Dina nan ansarao dekhu serao la bunsi la phuridaonang niyakha, phuriyarao la bidi jama, bugrao thai. Jaha daogari masi. Jing baodu laisi ha rebthaokha ning Graodima thaoma. Dima raja Maibang Mahalali ha, Maibang Mahalali rajathani ha, bo naji khlaila, laisi laibran haba naji khusi danglangba thikhade. Graodima khe, Dima rebmin khe, laisi ha reblangkhade, laisi jisikhade hamyama. Wai nangkhade khamtharma. Ode jang, elei baoba thudu Dima raja, laisi ha rebya dada. Gadaha longthaima ha reblangba. Dinibo dongkho. Gadaha jug jang kal jang gadaha rebyaba. Dinibo dongkho. Dima rebmin jang rebba. Graodima jang rebba. Longthai ha, longthaima ha. Dinibo gamayakho. Ba bo longthai dongdu side, bo rebmin gama daonang niya. Bo longthai gilithariya side, bo rebmin musikhali bo gama daonang niya. Dima raja ni baothai olei thudu. Jab laisi ha se reblangba sire neng gamakhamu. Jab longthai ha rebbani dinibo jing naiba nudu. Thikhabo jikhe bangai balai jai dong. Naiba nudu remba maiya. Dima raja longthai ha reblangyaba khe jing dini phuri phuya. Dima raja rebmin reblangyaba khe jing dini phuri phuya, reb phuya. Dima raja la galangkhada. Jing Dimasarao ni galangkha jing. Thebo Dima raja galangyaba khe jini khuha se jing mathao phuyaba di. Jini khaha se jing mathao phuyaba di. Jing khuhabo, khahabo mathao khala jing dini bokhe phuri phukha mugo. Thab jing dini phuriba ringya. Sgang thibalai jikhe bangai belai. Naiba nudu remba maiya. O, Graodima jang rebba. Dima raja reblangba, Dima rebmin jang reblangba. Jing mithidu, muluk mithidu, muluk ulin mithidu. Thikhabo, jing dini bokhe phuri phuyakha. Odebani, laisibo nangdu, khuhabo nangdu. Yawaima nangdu. Odejang, olei ning Graodima ni haba ha, olei ning thaisi thaigini olei ning rain phalang nangkho. Jing dulai ning Graodima khe jing mathaolai thikhade. Khinthai de dong. Odebani khlaihi rajirao. Angtha nebo nisi baoba maidao, maidao. Thebo ani baothai khe bo ang sainslaba. Gajai jakhala nisi map khlai, ba map dakhlai. Anane thiphlari, naji gajaiba. Odebani khlaihi, gibin bsain ha olei ning phaiphin nang, dini ni khlaihi la era ning jamridu, juthai.